Mal ji̱ Kuɔth. Gɔaa, canɛ bakɛ mal ji̱ Australia, kä canɛ thia̱a̱ŋ mal ji̱ North America. Ɛn ɛ wäär di̱i̱t kä ji̱ Africa. Gɔaa, ɣän dämandun Thok, cä luny kä yɛ kɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛn la kɔn rɔɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Kä duŋ Sabbath School. Ya, nhɔakä jɛ bä mɛn bä lat, bä mat kɛnɛ nɛmɛ, bä ku pal. Bä kɛ diit in la wee min gɔaa, min gɔaa ruath dɛl Kuɔth. Mi ca ŋot bä kɛt. Then kɛ kɔrɛ bä pal. Then bä ku kä mɛn ci wä lɔcdä kä mɛ ca latdä kä jɛn Bible. Banɛ ku kɛɛl. Gɔaa. Min gɔaa, min gɔaa ruath dɛl Kuɔth. Min gɔaa, min gɔaa ruath dɛl Kuɔth. Min gɔaa, min gɔaa ruath dɛl Kuɔth. Mɛ ca ŋot. Pua̱nynɛ jɛ aleluya, liaŋnɛ jɛ aleluya. Pua̱nynɛ jɛ aleluya, jɛn ruath dɛl Kuɔth. Kɛnda kuäärä ku mal ben, täämɛ dee luaŋ dueeri thil. No̱o̱ni puɔ̱thdun ti bath dɔɔr, ruath dɛl mi gɔaa. Pua̱nynɛ jɛ aleluya, liaŋnɛ jɛ aleluya. Pua̱nynɛ jɛ aleluya, jɛn ruath dɛl Kuɔth. Deenɛ gua̱th diaal jek inɛ, nhɔaŋnɛ lannɛ pua̱nynɛ jɛ. Mɛni cuɔpdan päm Zayɔn, banɛ ruath dɛl nɛn. Pua̱nynɛ jɛ aleluya, liaŋnɛ jɛ aleluya. Pua̱nynɛ jɛ aleluya, jɛn ruath dɛl Kuɔth. Laŋnɛ. Ɛ jɛn mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuoth in tëk, Kuoth in ci thia̱a̱ŋ ɛ kɔ̱c lɔaac, kɛnɛ päl i̱ dee kɛ dueeri. Lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ci kɛ jakä tëk nɛy, kɛnɛ ɣöö ci nhɔk bakɛ rɔɔdɛ mat kä nɛy diaal ti la̱t kɛ rietku. Ŋäth nɛy bi li̱eŋ, bi lo̱ckiɛn lɛp kɛnɛ ji̱thkiɛn, kɛ ɣöö bi riet ɛ ti bikɛ poth kɛ ɣöö bikɛ wä lo̱cnikiɛn. Buɔ̱m Kuoth i̱ dɔaar ruacni jɛn gua̱a̱r di̱n thokda kɛ ɣöö ba ka̱m ni ji̱ liak. Rɔ̱ŋni ji̱n gua̱a̱r di̱n cik nɛy kɛ dee luäŋ kɛ lät rɔ̱. Duundɛ ɣöö nhɔki jɛ ɣöö ba kɛ la̱t, kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p känä nɛmɛ, ba liŋ kä ba ŋäth. Thiecni ti diaal kɛ ciöt Yecu mi la Kuäärä. Inɔnɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn pek ɛn ruacɛ thi̱n ɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Jɛn ŋi̱i̱cɛ rɛwdɛ min te kɔn diaal thi̱n, mɛ ruac kɔn kɛ ɣöö min la tuk cäkä. Kɛn te diaal te lat kɔn kɛ te kä Baibol i̱ diaal. Pekdiɛn ɛ tok kɛ rɔɔdiɛn thi̱n jekɛ kɛ kä nyuuth. Jekɛ kɛ kä tuk cäkä ɣɔaa, sorry. Kɛn tin diaal tin ci rɔ tok kä tuk cäkä ɣɔaa wäkɛ ni kä nyuuth ri̱wdiɛn diaal la ka jekɛ wanɛ. Mɛn banɛ kuɛn thi̱n ciök Baibol kɛ jɛn tuk cäkä ɣɔaa ciök ɛ 22. Ku la bɛ̈th 7 kɛnɛ bɛ̈th 8. Tëëkɛ thiec mi lɛr ɛ kɔn. Cɛ thiec gua̱a̱mɛ ca wee thiec Isaac. Kä ruath rɔɔmä a nikä. Kä ruath rɔɔmä a nikä. Thiec ɛmɛ thiec mi di̱i̱t. Jɛn a kua̱ kuɛn ɛ gɔaa. Bi kɔn liŋ kä ta̱a̱n ca lat kɛ jɛ kä jɛn tuk cäkä ɣɔaa ciök ɛ 22 bɛ̈th 7 kɛnɛ 8. Ɛ jɛn ɛnɛ. Min jälkɛ, cu Isaac gua̱n ku jiök i̱, gua. Cu gua̱n wee ɣän gatdä. Ɛ ji̱n i̱di? Cuɛ gua̱n jiök i̱, kɔn jalnɛ kɛ mac kɛnɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Kä dɛl in bi ku la muc mi ba waŋ a ni. Kä cuɛ jɛ loc i̱, gatdä, ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ dɛl ŋun mi ba thöp jɛ ɛ la muc mi waŋkɛ. Kä cukɛ wä. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kä Baibol riet kä ruath dɛɛl kɛ thok Ibru, gua̱a̱th in tuɔɔk ɛ thi̱n ɛ jɛn ciök ɛmɛ. Ciök ɛ 22 ɛmɛ. Ɣɔn kɛ gua̱a̱th dɛɛ cɛ tëë mi ca lat bä mi dee thiek ɣöö ruath dɛɛl. Kɛ mi nɛn kɔn kuɛn kɔn tuk cäkä ɣɔaa, ciök ɛ diɔ̱k bɛ̈th 21, cän bi lɛ kuɛn ni jɛ. Mëë ci gua̱ndɔɔŋdan kɛnɛ mandɔɔŋdan kac dueerkɛ, cikɛ rɔ go̱o̱r bieyni, cikɛ rɔ go̱o̱r ji̱th jiɛn ti kuäth kɛ rɔ̱ kɛ. Ci Kuoth kɛ ben moc kɛ dual, kɛ dual ki köl, köl lɛ mi dɔ̱ŋ dɛ ni a köl dɛɛl bä ki köl lɛ dɔ̱diɛn duni ɣöö kanɛ yayɛ thiak i̱ mëë Köl i̱ dan i̱ ci Kuoth ɛ lɛl i̱ ɛ köl ruath dɛɛl. Dɔ̱ŋ dɛ nia ley dɔ̱diɛn gua̱a̱th in cɛ ku jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ruac ɛmɛ mi ruac Isaac kɛnɛ gua̱n ni Abraham kɛ la̱a̱tkiɛn kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ ruac kɛ Abraham. Ɛ thiec mi di̱i̱t kɛ wee gua̱a̱r di̱n? Isaac ɛ jiök gua̱a̱r di̱n? Kɔn jäl kɔn kɛ tɔɔŋ, jäl kɔn kɛ mac. Kä muc in ba kulɛ wee thöp jaanikä? Ruath rɔɔmä in ba wä näk jaanikä? Cuɛ nyɔk cuɛ yɔt thi̱n, bi Kuoth ɛ ŋun. Gua̱a̱mɛ, ɛ puc, ɛ kɛl kä nyuuth tin ŋa̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ rɛy buɔk. Nyuuth gua̱a̱th in ca Yecu cɔl thi̱n ruath dɛɛl. Kɛ pek mi leny 30, 20, la ca luɔc kɛ ɣöö mi ca wee ruath dɛɛl la bee wi̱i̱ nath lat kɛ ni Yecu Kritho. Kɛ nyuuth ni tin ca lat rɛy buɔ̱ŋ ni nyuuthä. Mëë ca Jɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱th duel, kɔam kuäärä kä ciök kä 4 kɛnɛ ciök kä 5, kä buk nyuuth, buk in gek pekdiɛn. Cɛ ruac, mi ca ruac lat kɛ kui̱ ruath dɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɔ bä, tëë gua̱a̱th ca ruath dɛɛl ca kɛk thi̱n. Ɛmɛ lat kɔn ɛmɛ, ɛ jɛn ɣöö Abraham kä ta̱a̱ yɛ pi̱th kɛ jɛ. Kä jɛ kɛnɛ gaatkɛ, kä jɛ kɛnɛ la̱a̱tkɛ. Tekɛ kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ la Kuoth la muɔcɛ kɛ luur. La muɔcɛ kɛ luur ba waŋɛ bi lëw maac ɛnan bɛ kuwä kä ba thiɔlɛ ba nyɔr. Ɛ la̱t mi la kɛn a lät ɛnɔmɔ. La kɛn dee lɛ kuany rɛy deet ba näk. Duŋni ɣöö gua̱a̱mɛ rep kɛ kɔn bɔ̱ nyɔk. Ɣöö ɛn dɛl la, ɛn dɛl ca lar Abraham ɛ. Cɛ rɛ ni kɛ dɛl ca lat kä mi wä raan kä tuk cɛ kä ɣöth gan Israel ciökä 12 bɛth 3, gua̱a̱th ëë go̱o̱r Kuoth ɣöö bɛ kɛ ɣöth kä Israel kä ci ciaŋ jiääk mi yakä kɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci com ni ɣöö ruec Kuoth lɔɔcdiɛn. Cɛ Moses kɛnɛ Aaron cɛ kɛ jiök i̱ bia nɛɛkɛ bia kɛ naŋ raar. Ruacɛ kɛ jɛn kuäärä mɔ thilɛ mi dhalä bɛ ŋɔa̱a̱ŋ bɛ kɛ lony ni waalɛ. Mëë cɛ kɛ cop kä ɣöö jɛn gua̱a̱th in go̱o̱r Kuoth ɛ bɛ kɛ naŋ raar kɛ jɛ. Cɛ kɛ jiök ɣöö, cɛ Moses jiök ɣöö, kä thuk duelikun diaal ɛ ruath dɛɛl rɔɔmä a görkɛ. Cɛ tëëti cɛ lat kɛ kuäär da̱a̱ ruath dɛɛl mi ni̱n ti dee gör kiɛ mi tëëti. Cɛ lat dee a la ruath dɛɛl mi thil mɛɛny, mi thil gua̱r ken ciöötdɛ töl kiɛ thil waŋdɛ ken a waŋ kɛɛl kä ken a tëëti. A la ruath dɛɛl mi ko̱k ko̱k. Mi thil mɛɛny. Rɛwdɛ ɣöö jɛn a la gur kɛl. Kä tëë go̱o̱r Kuoth ɛn ruath dɛɛl ɛmɔ ba lat. Te diɔ̱ɔ̱kdiɛn thi̱n jɛn ruath dɛɛl a rial kɛ kɛ ken cäŋ ɛmɔ ken ni cop. A te kɛɛl kɛ yɛ bɛ te ni kɛ ni̱n ŋuan bia jɛ ŋa̱c. Kä bɛ yɛ ŋa̱c mɛn ni cäŋ ɛn ba ku lo̱k ŋot. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca ruath dɛɛl ca lat thi̱n. Ɣɔ̱ɔ̱n mi ku kɔn wä. Kä ruac in lat kɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Jɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ ram min gɔ̱r nyuuth. Ɛ jɛn gɔ̱r bok ɔ, bok Jɔ̱ɔ̱n ni ruac kɛ ɣöö i̱ cak ruac puɔ̱ny i̱ ruac tëë thi̱n ni wal ɛ ka̱n ɛ wä ni cak kä ruac i̱ ɛ jɛn Kuoth. Duŋ thil i̱ jɛn thil i̱ mi dee cak kä tin ca cak. Tëk tëëkɛ jɛ kä tëk ɛmɔ jɛn buay nath. Mi wi̱i̱ wee yɔɔk kä bɛ̈th in 29diɛn. Lɛr ɛ kɔn ɣöö Jɔ̱ɔ̱n ɛ jak Yecu kä jɛn kɛ ɣöö ci Yecu cɛ te kɛɛl. Cɛ ku thuŋ ben rɛy nath. Cɛ piith ci com ni ɣöö took ɛ la̱tdɛ. Kä bëë kɛ ɣöö ba ben buɔ̱ny kɔn Jɔ̱ɔ̱n tëërɛ gua̱a̱th buɔ̱ny ɛ naath thi̱n. Jɛ la̱t ɛ lät ɛlɔ̱ŋ ɛ na ɣöö ciaŋ kuäärä Kuɔth i̱ yɛ thia̱k. Ba kuën kɔn. Bɛ̈th 26, Jɔ̱ɔ̱n ciök 1 bɛ̈th 29 ɛ wä ni kä 34. Bi kɔn kulɛ te cɔp lɔaac thi̱n. Ɛ jɛn ɛnɛ. Mëë ruɔ̱n cu Jɔ̱ɔ̱n Yecu nɛn ɛ bëë kä jɛ. Cuɛ wee nɛnɛ jɛ, ɛ jɛn ruath dɛ̈ɛ̈l Kuɔth in bi dueeri ɣɔaa woc. Nɛmɛ ɛ jɛn ram ëë la̱rä ji̱. Jɛn ram min guurä. Di̱t ni jɛn kä kɛ ɣöö kɔŋ te ni jɛn thi̱n kä. Ɛn puɔ̱nydä ka̱n jɛ ŋa̱c. Kä kɛ kui̱ kä nɛmɛ, cä ben a lakä naath kɛ pi̱. Ɛn ɣöö dëë jɛ nyuɔ̱th ji̱ Ithɛrɛl. Kä cu Jɔ̱ɔ̱n ruac kɛ kui̱dɛ i̱ ɣän cä yiëë mi bëë kä jɛ nhial ce̱tkɛ guuk nɛn. Kä cuɛ te kɛ jɛ kɛɛl. Ɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔk. Ɣän puɔ̱nydä ka̱n jɛ ŋa̱c. Kä ɛ Kuoth in ëë jäkä bä naath lak kɛ pi̱ kä cuɛ ɣä jiök i̱ ram mi nɛɛni a ci yiëë ben piny kä jɛ, kä tëë kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn ram min bi naath lak kɛ Yiëë in Gɔaa ɛ Rɛl Rɔ. Kä cu ɛn ɛ nɛn kä cua̱ jɛ la̱t ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn Gat Kuɔth. Mi nɛn kɔn ɛ gua̱a̱mɛ. Jɔ̱ɔ̱n cɛ naath la̱t ɣöö inɔ mɔ i̱ jɛ ruath dɛ̈ɛ̈l. Mi päl loc kä pek in daan in ruac in la̱t kä Isaac kɛnɛ gua̱n. Ɛ ruac i̱ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö puc ɛn ta̱a̱ mi ci naath rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ. La tëë rɛy nath. Kɛ ɣöö canɛ jɛ liŋ cɛ jiök i̱ wër ni pääm mi ba wä nyuɔ̱th ji̱. Ɛ gua̱a̱th mi ja̱lkɛ cikɛ rɔ̱ rialikä, ca tɔɔŋ rialikä, cikɛ ja̱lkɛ muɔlikiɛn. Kɛ thakin in ba wä lɛl, ba wä ŋot dɛl cikɛ wä. Jɛn bä gua̱a̱th ëëdan ɛ ram mi ca raan bä kɛ buɔ̱m. Mi ci raan ɛ ŋuɛt la buɔ̱m la di̱i̱dɛ. But kɛ ɣöö tëëkɛ luth kɛ Kuoth. Ya, jekɛ jɛ bä rɛydɛ, ci di̱t ni ɣöö cɛ jiɛtdɛ tem tiɛɛl bä, duundɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ mi la took dee dɛl dee thi̱n jɛ wee kä dɛl ni. Mɛni in Abraham bä, ɛn ɣöö dee loc dee thiec ɛ bɛc bɛc ɛmɛ, kä ŋäcɛ mɛn cɛ lat kɛnɛ Kuoth. Ci ku pɛl jɛn lɔcdɛ, bi Kuoth ɛ ŋun. Ŋäc kɔn ta̱a̱ i̱ ci tuɔɔk. Cɛ go̱r bɛ lat ce̱tkɛ gua̱a̱thdɛ. Kɛ ɣöö thɛm kɛ ŋa̱thdɛ. Guic kɛ jɛ nɛ diaal ɛ ji̱ ro̱o̱ nhial diaal ɣöö bɛ ku lɛɛlidiɛn kɔn go̱o̱nyɛ la lat kɛ gua̱n jiɛŋni thilɛ ram mi te rɛy ɣɔaa mi pal Kuoth. Ca jakä ɣöö cɛ wä guäthdɛ Abraham. Ci Abraham cɛ thil mi kokä. Cɛ go̱r ɛn ɣöö jɛn bɛ dɛl ɛmɔ kiɛ gatdɛ nɔmɔ bɛ yi̱k thok. Ci thiec kulɛ ben kä ɣöö ɛŋu, ɛŋu nhökɛ jɛ mɔ? Ɛn ɣöö jɛn i̱ go̱rɛ jɛ nɔmɔ bɛ la̱t. Kä ŋäcɛ jɛ Kuoth la nak ni jɛ deni wän. Jɛn tëëkɛ ŋa̱th bä kä ɣöö cäŋ cɛ näk ɛn gatdɛ dee Kuoth dee jiɛc li̱th. Dee thiec i̱ dɔ̱ŋ bä dee ben kä ɣöö kä ku jɔw Kuɔth kä ɣöö dɛ liŋ i̱ dee jiök jɛ i̱ dɛl ɔ. So ɣöö cɛ ben wi̱i̱dɛ kä kɛn diaal. Gua̱a̱th i̱ cɛ wee näk ɛ jɛ. Ca jiök ɛ jɛ, ca jiök i̱ dɛl ɔ. Cuɛ dɛl mɛn ɛ liec dee nɛɛnɛ. Ca jiök Abraham, Abraham päl gat. Cuɛ dɛl cuɛ ku nɛn kä cuɛ ku ban kä cuɛ ŋot. Jɔɔc ɛ ɣöö ram mi ci rɔ ŋi̱eec kɛ ɣöö liŋɛ jɔw Kuɔth ni ciaŋ. La jɔw Kuɔth la jaa liŋɛ ni wän. Amäni kɔn bä riet ŋäth kä mi gɔaa mi kä mi kɔn. Mi ŋäci jɔw Kuɔth. Kä ti̱i̱ kɛ ŋa̱th mi bum mi ci yiath piny. Di jɔw Kuɔth di yi liŋ. Kɛ gua̱a̱th ɛ bec bec ɛ banɛ wä thi̱n ɔ kɛ run te wee ti. Kɛ gua̱a̱th ɛ wä kɔn rɛy ni guur kä ɣɔaa tëë. Bi ɣɔaa ni bikɛ ben. Bi ɣɔaa ni bikɛ ben. Ɣɔaa ni bi kɔn jɔw Kuɔthdan bi kɔn liɛŋ. Thiec ɛn thiec Baibol ɛ kɛɛliw, thiec ɛn ɣöö ruath dɛɛl i̱ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛn min kuanɛ lat thi̱n ɣöö ci Abraham ca thiec, cɛ thiec gat ɛ loc. Ca ɣöö bi Kuoth ɛ ŋun. Ɛn ɣöö bi Kuoth ɛ ŋun. Ɛ jɛn ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ ben lat ɛ lät ɛ jɛn a puc kɛ ɣöö ɛn ba kɛ nhiam kä ruath dɛɛl Kuɔth. Jɛn ja̱ beni. Kä jɛn ni jɛn Gat Kuɔth cɛ la naanɔ. Lɔ lät ɛ ni kɛ ɣöö jɛn Yecu. Jɔ̱ɔ̱n bä cɛ wä lat ɛ puc kä Nyuuth ciök kä 5 ɛ wä ni kä bɛth 5 ɛ wä ni kä bɛth ɛn wɛl yɛn. Cɛ lat ɛ ɣöö ruath dɛɛl tëë cuŋä. Kɛ cɛ ruath dɛɛl mi ca ŋot cɛ nɛn. Cɛ ruath dɛɛl mi ca ŋot cɛ nɛn. Kä jɛn cɛ naath nɛn diɛɛni ti jɛn da̱rɛ wi̱cdɛ ŋuan palkɛ. Kä jɛn bä ci palkɛ rɔ. Latkɛ nɛ ji̱n i̱ gɔaaɛ lɔ̱ŋ puɔ̱ny kä ruath dɛɛl dee kɔn lar thia̱k puɔ̱ny kä ruath dɛɛl go̱ rɔ̱ŋ inin kɛ ɣöö puc. Kä kuɛn kɔn gua̱ tɔ̱r thi̱n. Nyuuth ciök kä 5 bɛth in 5 diɛn ɛ wä. Yɛn. Kä cu ram kɛl kä di̱t ɛ jiök i̱ cu wiɛɛ, kɛ nɛn ɛ luny thok duëël Juda mi la kuɛ Dee-bid cɛ ti̱em. Derɛ ko̱l luäŋ kɛ lëp kɛnɛ di̱i̱li kɛ da̱ŋ bärɔw. Kä kam kɔam kuäärä kɛnɛ ley da̱ŋ ŋuan tin tëk kɛ rɛy di̱tni. Cua ruath dɛɛl nɛn cuŋä ce̱tkɛ mi ca ŋot, mi tekɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ bärɔw kɛnɛ waŋ da̱ŋ bärɔw tin la yiëë Kuɔth da̱ŋ bärɔw tin ca jäkä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä cuɛ wee cuɛ ko̱l gɔ̱rä ka̱n tetdä. Cuëëc ram min nyuur kɔm kuäärä mëë cɛ ko̱l gɔ̱rä ka̱n. Cu ley da̱ŋ ŋuan tin tëk kɛnɛ di̱t ti jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan rɔ yuɔr piny nhiam ruath dɛɛl. Kä ramɔ tëë thom kɛnɛ thɛɛk dääpä ti thiäŋkɛ wal ti waŋkɛ ti la pal nɛɛni ti ci Kuoth kɛ ley. Kä cukɛ diit mi pay cak kɛt wäkɛ ji̱n rɔ̱ŋi kɛ ɣöö bi ko̱l gɔ̱rä ka̱n kä bi di̱i̱likɛ lɛp kɛ ɣöö ca ji̱ näk. Kä kɛ riɛmdu ci naath luel Kuoth kɛ thuk duëli diaal kɛnɛ thuk ti gööl kɛ dör amäni ji̱ rööl diaal. Kä cikɛ jak kä kua̱r kɛnɛ bööth pali ti la̱t kɛ Kuothdan, kä bikɛ ruëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ thia̱k gua̱a̱mä. Lat kɛn puɔ̱ny ruath dɛɛl, puɔ̱ny kä ruath dɛɛl. Pal kɛn ɛ kä lat kɛn ɛ jɛn ji̱n a rɔ̱ŋ. Ɛ puc kɛ ɣöö bi dör diaal bikɛ luɔc maarä. Dör diaal bikɛ luɔc maarä. Kɛ ɣöö bikɛ Kuoth bi kɛn ɛ nhɔk kä bikɛ ka̱n tekä bi kɛn ɛ jek. Ɛ jɛn ɛ lat kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Lat kɛn ɛ kɔn ɣöö jɛn ruath dɛɛl ɛ lat kɛ mɛ, lat kɛn ɛ Kuääri Yecu. Ŋa̱th ci Abraham ɛ nɛn. Abraham ŋäcɛ jɛ ca jiök ba ji̱ moc kɛ gat cäŋ mëë ci Kuoth ɛ lɛ ben thiec ɛ nyɔk cɛ go̱o̱r thilɛ mi dee dual kɛ jɛ, thilɛ mi dee pin kɛ jɛ kɛ ɣöö duŋ Kuoth. Ciɛ jɛn kärɔ̱ bä. Ɛ riet ɛ pay lar ɛ pay kɔn ɛ kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n kä ɣöö ɛ jɛn cɛ ruath dɛɛl mi ca ŋot nɛn kä ruath dɛɛl ɛmɔ. Ɛ jɛn pal kɛ mɔ ɛ nɛ diaal kä ɣöö ci lɔc na tɛth kä ɣöö ci rɔ thöp Kuoth. Nɛmɔ bä ci Yiëë Kuɔth ɛ nyuɔth gök ni Isaiah. Kɛ run ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä ciökä 58, ciökä 53 lar ɛ jɛ ɣöö jɛn ca nööŋ gua̱a̱th ŋutdä ce̱tkɛ ruath dɛɛl. Latdɛ ni lia̱a̱ Yecu. Kä latdɛ ni in puɔ̱ny Yecu. So mi ca wee ruath dɛɛl kä jɛ ruac nyuuth ɛmɛ lat kɔn ɛmɛ. Ruath dɛɛl in thil mɛɛny. Ruath dɛɛl in ca rialikä ba ŋot. Ruath dɛɛl in bi naath kän. Ruath dɛɛl in nyuɔth kɛ nɛy diaal. Jɛn Kuäär Yecu Kritho. Thiecni ni ɣöö ca kɔn jiök i̱, dee lɛŋ kɛ ta̱a̱ ca dap mi ca dee thöp Isaac. Ɛmɛ muc kɔn, ala muc kɔn luäk i̱di, dee nyuuth dɛɛl rɔɔmɛ cop lo̱cni kɔn. Kɛ yɛn lɛŋ ɛmɛ. Yɛn lɛŋ ɛmɛ rɔ kä min, yieth lɛŋ ɛmɛ rɔ kä min ca nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n kä nyuuth i̱di ci kɔn ɛ kä thuŋ lat ɛn täämɛ. Kɛn te ti diaal romkɛ. Latkɛ kɔn ɣöö gua̱a̱th ëë tuɔɔk jɛ thi̱n ɛn ɣöö ba riet ɛmɔ ba kɛ kä ruath dɛɛl. Jiäk rɔ kä ruac Abraham kɛnɛ Kuoth, kɛ ruacdɛ kɛnɛ gatdɛ, kɛ ɣöö wekɛ la ɣöö Yecu ca nyuɔ̱th ɛ puc ala ruath dɛɛl nikɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛ jɛn ëë ca nyuɔ̱th Isaiah bä ɣöö bɛ wä ni gua̱a̱th ŋutdä ce̱tkɛ ta̱a̱ ëë ci Isaac cɛ wä. Ɛ jɛn gat kɛl kärɔ̱ bä Isaac kä ɛ gat yäcä mi latkɛ ɣöö ɛ mi bi tuɔɔk i̱ ba daap cäŋ ni mëë ci man kɛnɛ gua̱n cikɛ dɔŋ. So mɛn latkɛ kɔn ɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ɛŋu kämɛ kɔn ɔ? Ɛŋu cumɛ kɔn ɔ? Ɛŋu ti̱mɛ kɔn ɔ? Ɛŋu ruath dɛɛl ɛ Yecu. Ŋäc kɔn ɛ Jɔ̱ɔ̱n cɛ lat mɛn thuk ruaacni Kuɔth in kɔ̱ŋ kä Mɛthiu gua̱a̱th ëë buɔ̱ny kɛ Yecu thi̱n. Ci jɔw cɛ wak, ci jɔw cɛ ciöt. Kɛ ɣöö ca la̱r kɔn ɛ nɛn mɛn lat Baibol ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ruath dɛɛl la thiec kɛn ɣöö ja̱a̱ni ruath dɛɛl. Ja̱a̱ni ɛ jɛn ku Jɔ̱ɔ̱n ɛ la̱r na ɛ jɛn Yecu. Ci jɔw cɛ wak mëë buɔ̱ny kɛ Yecu cɛ wee nɔmɔ ɛ jɛn gatdä mɛn nhɔakä ɛlɔ̱ŋ liɛŋ ɛ ruacdɛ. Ɛn walɛ cual kɛ kɔn ɣöö banɛ jɔw Yecu banɛ jɛ liŋ. Ɛ jɛ ruath dɛɛl ɛn ca thop kɛ kui̱ dueeri kɔn diaal. Ɛ jɛ ruath dɛɛl ɛn thil mɛɛny. Ɛ jɛ riɛm ruath dɛɛl bi kɔn diaal känɔ. Mi kuɛɛni jɛn lesson ɛmɛ kɛɛliw riet da̱ŋ ŋuan tin lɔth rɔɔdiɛn kä ruac naath thi̱n ɣöö nhök kɛnɛ ruath dɛɛl rɔmä kɛnɛ lia̱a̱ kɛnɛ gua̱n jiäkni. So kɛn te ti diaal rɔm kɛ rɔɔdiɛn kɛ ɣöö gua̱n jiäkni ɛ jɛn thilɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö ci Abraham cɛ cop ni kä ŋa̱th kä ɣöö dee gat ɛ thöp. Cɛ jɔɔc i̱ jɛn duundɛ gul a kac. Gul Kuoth ni kɛ nɛy kɛ tëëkɛ Abraham. Ɛn lia̱a̱ ɛn dee kɔn ɛ ka̱n ci ruath dɛɛl cɛ ka̱n ce̱tkɛ mëë la luɛl kɛ ni tëk nath kɛ det ɛ puc. Duundɛ mɛn gɔaa ruath dɛɛl cɔal i̱ Yecu cɛ lat kä kɛɛl. Ɛmɛ wä kɔn ɛ nhɔk ɛ ŋa̱th mi ci cuet. Ɛ liŋ kɔn jɔw Kuɔth bi kɔn jɔw liŋ ce̱tkɛ mëë ci jaak Yecu. Ci kɛn jɔw liŋ ni kɛ kɛɛl cu kɛn ku guɔ̱ɔ̱ri jɛ. Jiök Jɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö wiaa kä jɛ. Ɛn ɛ Kuoth a bo̱o̱th kɔn kä ruath dɛɛl ëë ca lan i̱ tukä ɣɔaa kɛ jɛ ruath dɛɛl ɛn ba ka̱m luth. Because bɛ te kɛɛl kɛ yɛ mi tëëkɛ mi cäp daak Kuoth ɛ wä rep kɔn. Ciöt Yecu Kuäär mi te.